Poli de tukar kila dise ga. Itu leng tombo cenak. Apa? Tombo cenak itu ga. Cenak. Tombo cenak. Tombo cenak, cenak. Sangapan kole ga tombo langi. Langi. Kamping anak koe ata sua. Oh, cenak. Itu cenak ko langi. Cenak ko cenak. Nggop tete, nggop betul. Toing agu titong. Toing agu titong, pa. Cenak ho'o ga boto manga nai rama mbali kole, boto manga tuka rama sua kole. Nggo'o beli nana ga, itu de diha ata one main. One mai, tongka data apa, anak rona. Tongka data anak rona one mai. Corvang itu aku. Nggo'o nana. Ya. Agu enu. Ai pu'ung agu wangkan bao, tara manga lonto torok loce neki gami one mane ho'o. Pu'ung bao mane, nang agu ho'o. Ole, landing tombo jodoh meu ata koe. Mai nitu main ga, ole. Poli neng bo gi. Cumang cama tu'a gami. Ya. Tenung tombo bena luan bo ga. Bantang sepentang lami, curup one lutur poli taung situ. Ujung pu'u pongo lobo leng bo ga. Beset lenda pulang ho'o kole bo ga, poli kole bo ga. Tombo toto jodoh meu kamping ami ata tu'a. Ami ata ngasang anak rona, pa, caro ngasang. Ya. Nggitu kole woe, pa. Woe caro ngasang beon. Jadi ya, neho dami kole beli kali, hitu wa kole bo ga. Ya. Kila tanda cinta de meu gi, toto kamping ami ata tu'a. Neho dami kole, reweng daku beli ga kamping meu nana agu meu enu. Ceweng keta neho latang te hau, nana. Ai hitu wa de. Landing nai rus. Ya. Ngong nggo'o beli ga. Neka ma ngangop le ngo laun kole. Neka ma kole tuka rama sua dite ge. Neka kole manga nai rama mbali. Toe ga. Diang cesua, nana, lako nio laun, nitu kole laun rama matam. Ya. Lako nio len, nio kole le mana apa, nai rama mbali. Ngong nggo'o ga, ole, lado bal hawa anak daku. Oh. Neho daku kole beli ga e. Am hitu keta mi apa wa naim hau. Toe nggitu kali. Jadi ya, cemu ritak anak daku liha. Cemu ritak. Cemu ritak anak daku. Ole. Jadi ya, nggalu rangga kaba e. Ai, kagena main apa? Kagena main kaba nggalu ranggan. Nai koen. Itu liha, oh. Hitu sebenarnya. Nah, kudut benda. Ata kut luin te nggo'o ga, asi meu. Ya, ya. Neka keta meu pande. Ai ci pitu ga. Ci. Ci. Eng laku tong, landing asal ngance le hau tegi daku. Itu. Eme nggo'o tegi weli emas, ngance koe te leng weli. Tapi kaba nggalu rangga. Kaba nggalu rangga. Rangga. Ra ungko ranggan. Ra ungko orang. Kawe nia wan. Cala ngance dapat dumpun kaba hitu cepisa, nian ko nian lewe-lewe. Poli de hitu te ga, hitu cenak one main. Cenak one main. Langi? Langi hio bo, boto manga nai rama mbali, tuka rama sua. Poli de hitu te ga. Poli bo tombo sio sampe one reko telo hio. Ya. Nitu de titi tombo kole data one mai te ga. Tongka one mai ga, itu tombo kudut kembung cama tu'a ga. Kembung. Tombo kembung ho'o ga. Kembung. Itu tombo kembung ho'o ga. Kita kembung kita. Jadi tombo kembung ho'o te ga, ngong ga tombo wa kudut nggop tete. Toe hanang ata koe kembung tau. Kembung tau kole cama tu'a. Oh. Jadi ngong nggo'o ga, tedeng nang meu ata koen tombo dite jodoh ho'o ga. Ya. Na ite ata tu'a kole tombo kole jodoh cama tu'a dite. Oh. Itu tombo kembung, raja kembung. Itu hot nggo'o ga cako raja kembung ho'o sinan ga. Nggitu kali te ga, apa ko hios bo poli lite. Tombo ngasang apa, raja ati dengan mete kala bao. Ya. Na agu apa, reko telo ngasang kala. Jadi ya, daku beli kali ga. Ole, ai tombo jodoh data koe situ bo. Ya. Tombo jodoh data koe situ bao. Landing ho'o beli tong ga tombo daku ga, ole, kudut toto tombo jodoh data tu'a ho'o tong gi. Oh. Cama tu'a dite. Jadi ya, ngong nggo'o, ai boto hanang ata koe kat kembung tau. Porong ma, pu'ung one mai ata koe ngasang kembung tau ho'o, lut tau kole bo kembung cama tu'a dite. One mai kembung cama tu'a ho'o beli ga. Ai umpama caro diha one mai kembung cama tu'a beli ga, canggit tun ite sina mai. Umpama caro diha 50 juta. Co'o tang diha sina mai? Tang diha tentu landing lorong agu manga diha. Lorong agu ngance diha. Pagat manga diha, busur dumpu diha. Itu cako dite, toe pas agu ngoeng dite agu manga diha, nitu de kawen ga, nitu de bantang. Co'o ga di'an bantang, cumang tau ngasang bantang te ga. Jadi, poli de tombo kembung ho'o, hot pisa liha angkan sina mai, pisa liha mampu diha, beres diha. Ya. Nah, poli de tombo kembung ho'o te. Poli tombo kembung de ga, itu nggo'o ga e, woko hitu kali e. Ngong nggo'o ga e. Jadi ho'o pa, manik tombo tenung pena luli tu nggitu. Kut pande mangkin cake salang pe'ang di co'o beli ga. Kut pande ngasang alo dalo pulu wungkut. Alo dalo? Alo dalo pulu wungkut. Mangkin cake salang pe'ang. Jadi aku mangkin cake salang pe'ang, wae teku tedeng. Wae teku tedeng. Wae teku tedeng. Jadi ya, kudu widang ite laku nggu sina tong. Widang ho'o wili ga ai, widang kudu pande ciar apa, hitu istilahn. Widang kudu pande ciar ho'o nggo'o betuan, kudu le widang daku ite tong e. Gula mane ngo duat. Capa leng haeng kawe, paka manga dite laning ngo duat gula mane hitu. Reweng dite kamping aku, kapu kole laku ce'e. Tara nggo'o wili ole, kudu widang ite laku tong sinan ta. One mbaru agu pe'ang tana. Hitu tae, ujung pu'u pongo lobo, wase lenda pu'u lau. Jadi ya, curup ngasang one lutur ga, bantang ngasang pe'ang tana. Nah, curup one lutur wili ga, widang one lutur ho'o, ot pisa one mbaru seng. Ot nggo'o ga ai. Jadi one mbaru wili ga, 200. Oh. Pe'ang tana wili ga, ole. Jadi ya, pe'ang tana wili ga, ai ya, wase wunut, wase wua. Oh, sua de. Wase wunut. Jadi wase wunut, wase wua. Wase wunut ho'o wili ga, hitu ngong kaba. Kaba. Oh. Kaba ulu paca. Bisalah sih. Kaba paca. Standar. Eme ya kaba paca standar hitu ga. Eme danong main wa-wa ami den, sua keta kali. Sua. Oh. Sua kaba, lima jarang. Sua kaba. Hitu tae, sua wase wunut, lima wase wuan. Oh. Nah, jadi ya, poli hitu ga, tara manga telun kaba ho'o ga, eme tombo wa ami den, kaba ute hitu ca. Oh, gitu. Kaba ute. So'o, kaba ute hitu ca. Ai hitu pas agu istilah data tu'a hot nggo'o, cikat kina, wagal kaba. Wagal. Wagal kaba. Nia ata benar ta? Wagak sa'i kaba. Wagak ko? Wagak. Wagak sa'i kaba. Wagak. Wagak sa'i kaba, cikat sa'i kina. Oh, wagak hitu. Wagak sa'i kaba. Toe wagal kaba. Cikat sa'i kina, wagak sa'i kaba. Oh, wagak sa'i kaba, cikat sa'i kaba. Cikat sa'i kina. Emang tari ini gitu. Oh, iya. Nia ata benar na istilah hitu. Wagal kaba. Cikat kina, cikat sa'i kina, wagak sa'i kaba. Wagak. Iyo, wagak sa'i kaba. Wagak sa'i kaba, cikat sa'i kina. Jadi ya, ai ba kaba dise, kempeng, lawate de anak rona. Ai eme du mai bae keta minggu ho'o ga, mai ya, cikat kina wagak kaba dise mai. Iya. Maka anak rona dite ga wajib ba lawate ne ya. Lah? Lawate ngasangn. Lawate. Ba de anak rona ulu ga. Oh, iya. Kempeng, lipa, kope, kope, piring, loce, loce, piring, gelas, agu wae inung koe. Nah, lawate. Manga de lawate dise ba. Lawate ngasangn. Lawate. Jadi, poli eme ya, cikat kina wagak kaba kat ata mai main dise ga. Hitu nggo'o de ga boto istilah bo. Cikat kina wagak kaba. Ya. Kaba ute mai hitu ga. Ya, ya. Du kole anak rona situ ga, ba kaba hitu de lise, anak rona ulu. Ya. Teing anak rona ulu de kaba hitu. Hitu ca hitu. So'o sua kali, eme ba taung situ telu lise. Ya, ya. So'o sua de kali ta, morin lapan, morin ata tu'an, morin le ende eman. Oh. Paca pe'ang tana, toe keta dengan ce hak de ase kae. Hitu hak keta min de ende ema. Oh, iya. De ende ema hitu morin, making de ende ema kaba jarang. Kembung sio kali bo. Kembung sio kali ot nggo'o de ase kae, lawa do. Agu poli hitu ga duhu mai rehale sak penumpang dise ga, hitu pisa ba dise, hitu ya nggo'o te ga kudu wear weki ga. Jadi ya, making pati nuru ceruk agu Oh, apa? Pati seng koe, seng koe. Latang wali saung koe. Toe kole pati bon dite seng ho'o agu ase kae. Lapeng dise one pisa, iya, du mai, ba di'a koe dise. Iya. Ai nggo'o ga du kole ga, ole, wear ase kae hitu ngasangn. Iya. Paki da ya lawate ca hio bo ga, iya, ai cantong lanta wear paki ase kae dite di hatu one mai. Paki la, bagi nuru ceruk agu kempeng le pisa ya, wali saung koe de ase kaen. Begitu. Hitu duhu mai ya cikat kina wagak kaba hitu ga. Begitu. Hitu tae istilah nggo'o ga. Poli de ya ujung pu'u pongo lobo hio bo te ga. Widang one mbaru hio, widang one mbaru agu pe'ang tana. Widang hitu ngasangn. Widang. Jadi ya, poli widang hitu ga, tiba taung diangkat tiki, pe'ang tana one mbaru. Toe do hitu kau. Making kole poli hitu, tombon, cako tombo one mai. Ai situ tae ga, tombo ujung pu'u pongo lobo. Boto manga, beka agu buar kole, boto manga koas neho kota, behas neho kena kole tombo dite. One mai bantang so'o bo, widang one mbaru agu pe'ang tana. Jadi ya, ujung pu'u pongo lobo. Hitu tae ga, seng pongo curup. Oh, gitu ya. Raja pongo curup ho'o ga, ot pisa tegin le mai. Oh. Pisa tegin le mai. Raja pongo tombo so'o. Pongo tombo, dukut curup, boto manga behas neho kena kole, boto koas neho kota, boto bekalan na koles. Bekalan na, iyo. Tombo so'o wili ga, ole. Jadi kudu ta ujung pu'u mes ta, pongo lobo. Si terbang hitu dia. Reweng le mai. Le mai, anak rona, anak rona. Le anak rona. Tetap cako le main. Tegi liha ga. Ot ata petok keta ming le angkan sinan tegin. Pama caro liha. Jadi latang te hitu wili ga, oh. Jadi ya, ta, wa'u apa nanti, wa'u 2 jutan. Hitu umpaman. Kudu ta ujung pu'u pongo lobo. Boto manga bekalan na kole ngasang tombo so'o, boto koas neho kota koles, boto behas neho kena. Jadi aku bae ming ngasang nggo'o ga ya, ujung pu'u pongo lobo tombo so'o. Jadi ya, 2 juta. Ot pisa da, tang diha sina mai. Tang diha hio bo ga, tang lorong agu mangan kole sia. Lorong haeng hamar mangan, haeng kawe. Tiba tau di situ ga, poli hitu. Itu tombo kole, manga tombo ngasang bukut. Bukut? Lambukut. Ai lambukut ho'o tong ite ga, kole hia diang, ba lambukut. Ite ne one mai ga, manga de pakep liha ga, mbe. Itu ba anak wina. Ba mbe de hia de. Du kole de anak wina so, ba lambukut. Diang ga, ba lambukut hia, ise. Co wali musi sekaen, manga satu tema de sekaen. Itu tujuan. Itu tujuan. Oh, lambukut, lambukut siap di situ anak rona. Lambukut ho'o siap anak rona mai. Mben itu. Bisa lasing itu mai. Lelah keta muing, luru keta muing. Bisa, bisa dong. Nganceng kopi itu tae, nganceng kopi itu apa? Bantang agu ise dite sebelum ga. Ot nggo ga bagi dua. Cecupun dise. Oh, gitu. Jadi hang ca mau cupun. Lah tabadi seda. Itu lah namanya anak, namanya anak rona bo so. Tui, lah dah siap ite ne main. Oh, gitu. Siap ite ne main hitu. Landing nganceng bantang kole te ga. Jadi ya bantang bagi dua harga. Oh, iya. Ot nggo tae cecupun dise, cecupun dite sehingga kole sise ga pedang maki disen. Jadi ya tujuan bo ga mungkin manga so sekaen dise, manga sekaen apa itu tae nggo wali musi. Wali musi ga sekaen kole hia. Tombo so'o. Lambuk. Hitu. Hitu ya tombo lambukut hitu. Rebang kole tong kana mai hitu. Bukut curup te ga, pongo tombo ole. Ho'o laku tae, rebang laku. Pentana wekin la dengan tana. Eme ata ya manga de kempeng lai sina mai ga. Lut kat kulia ka. Yo, ne rebang dite. Kapu te poli hitu ko man nani. Hokin kole daku tuak te. Ho wa sian, pentana wekin. Dengan tana. Tiba tau di situ ga. Poli de hitu, hitu. Hitu de hot nggo'o ga, me poli hitu ga. Jadi tuak diha tong ne mai kole ne tongka ho ga. Ai hitu poli situ kate ga. Jadi ya, ole, aya, kut toto tombo jodo kole kana ka ne reha so di tenga. One tenga sanga ata tu'a ule. Itet mori sina aku ce'e. Ai kudu ce'e tong karong sini mai. Anak inewai daku. Wote ditet mori ni ga. Jadi ya, ho to daku te. Kudu ce'e aku sini mai tong karong. Oh, itu so karong. Itu tong kudu karong ga. Itu tong kudu karong. Itu de hot nggo'o te ga. Wale le sina mai. Neo daku kalau de mori ga. Sina ite nai ngalis tuka ngengga. Jadi ya, maram nggo'o te toto no'o sa tombo jodo dise. Bo mata koe itet mori sina. Nai ngalis tuka ngengga. Toe kalau bole ite ka ta neho tae bo ngance laku jar ke pepak ite. Itu bo wale de tongka pe'ang main. Ini itu neho nggo ka. Ya, mulai de ko manuk re musi. Itu so karong. Nia sot poli ator neho baong ko ne mesang bantang ga ot pisan bolo main sebelum hiat aslin. Ne ata pisa lorong, memang, lurang, lurang paling do'on keta tae sua, toe ngance lebih nai sua. Oh, ya. Sua ta bolo mai hiat apa ngasang situ, molas apa? Molas adong. Molas adong. Molas adong ngasang. Sua, sua taun. Sua taun keta kali paling do'on, toe ngance lebih ni. Toe ngance lebih ni cuma ya. Oh. Porot te telun ga hiat aslin itu ga hiat, ya, te telun ga aslin tu'ung ga. Hiat tu'ung ga. Begitu, itu hiat, molas adong sua, itu lurang itu main. Serong gumbate. Serong gumbate. Jadi suan kali ata ya. Yo, gitu. Jadi ya, poli hitu te ga nggo. Ai manga pernah daku pengalaman ngo nggitu. Jadi ya, aku pe'ang main. Toe keta nganceng nggitu sebenarnya. Toe ngance pake anak koe ata wa mai umur 17. Oh, iya, iya. Neka keta pake, eme situt molas adong situt kolo itu. Neka keta pake anak koe wa mai 17. Neka pake anak koe wa mai 17 tahun umur. Ai ata koe ke situ. Agu anak diong, ata itu hari di sekolah. Situ te ga. Anak diong, itu ta, kut jadi molas adong. Eme situ te ga nggo. Ko sangge mi kita ngance mi anak de ase kae, mi anak de ase kae ngance. Gitu. Jadi ya. Toe ngance anak di si amang, di si inang. Toe. Toe, tidak boleh. Ai nggo, bo ai nggo sebenar po tae. Ho sina mai bo kan woe daku. Oh, iya. Umpama daku, bo ngaran anak inewai. Woe daku, ho sina mai. Mai ka kut tong ga pasang wote daku, kut te karong nggere ce'e. Ata pas, aku nang kita. Ata pas, kata kali ka. Nias anak de ase kae. Anak de ase kae daku, kut ngara anak inewai. Iya, iya, iya. Anak ase kae itu kan ini, pas, anak ase kae. Ai woe daku, bo so sina. Ya, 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 ya. Nah, landing anak inewai daku, tara mangan so sina. Neka mi cala hong nggo ga, mi anak de anak ata rona, apa? Neka mi cala anak de kesa ga. Or nar da, anak nar da kilo tae, ko ngasang to'a kan tae. Porti hio bo ga umur kole. Lelo kole anak koe. Gitu kita suas deh. Neka nggo apa? Reme anak koe, ata koe reme SD, SD, SMP, pande di SMP, karong ko SMP. Hio kat intin, tete. Eme nganceng, di atas 17. Neka wa mai 17. Ya, ya. Neka wa mai 17. Ya. Karong mi siot ata tu'a len, nenggitu. Hitus bo tombo siot nggo'o tae ga, do kala daku ce'e. Kali toe, hitu, hitu de nggo'o jomel tong. Ite, aya. Hos bo kala sok ta, ite, neho tae de hio bo. Jadi, sine ce nenga, sungai engga. Manga de nggo'o diha tong kape mai te nggo'o, ai bom aku. Bom tae daku tong, tete, ole naun keta. Oh, hitu mulai apan ge? Mulai karong ya? Hitu karong pertama bo. Jadi ya bom daku tong, tete, ai. Nia kat dite keta ma lebang, ai bom te naun keta kin. Laning toe boleh juga ai kati taku pete. Terang ole, ole rena keta rona. Gitu ya. Mai ko gare. China cabo sih mai. Mai re, ya rena keta ronan de hia te ge. Mai de tae ai, oh, bawa-bawa naun na te di sema sina marani. Toe keta ho ya tabah te belu takut nanah kun ta. Bati belu takut. Hitu pe me ata ya apa kole nak keterona tadi ya bae ko istilah situ ya. Nggitu kole ko anak, toe kole koe. Ole, ho'o tong ge. Aya pede daku bo ge ho'o bating sende musi mai ga. Jadi ya ho'o keta dite. Kalau toe, kalau hitu anak-anak ya. Raja ru memang nggitu. Hitu memang nggo'o ya sina salimen ga nggo'o anu. Mara bengkul hitu. Bengkul hitu nggo'o weli nuk ga ai. Te lelo kole tong ga hitu. Jadi ya. Nah, ite weli lelo boto manga mela dewa hitu ya. Mela dewa. Boto manga mela dewa laing lite ga. Ai bo musi mai hitu bo nuk dite keta de bo ga. Ai ite keta muing ca ci'e, kali toe hitu ga. Pokok toe nggitu tae nara ce'e ta nu lelo. Jadi ya diang ko cesua ga ko mai kole. Nani ko ite weli bedak koe me. Neka tiba tadi tu dia tunggu apa, bedak apa? Bedak Viva nomor 5, tete, gincu nomor 7. Itu tuh. Nah, itu tuh orangnya. Ya. Jika dia tuh main kalau kayak itu kan dia udah kirim sangko kai. Kau belum nuka. Neka beong nai laing lawa e. Ai bom tae dami bo e, tae dami tu'a hitu karong sendes mai bo e. Hitu mai ngai dite, ata ya ciri wote mori go sina. Toe ko lebang kole sina, nu lelo. Hitu le zebi bedak Viva nomor 5 sina mai. Gincu nomor 7. Selek do eng selek. Kalau kolen ga. Poro eme liba kole le diang hitu ga, ita le Viva nomor 5 ga. Situ tak ada rame ya. Harus tu. Sini tu foto mone oke. Nggitu. Jadi ya poli hitu te ga. Hio bo ga poli ga, larin tae. Cala nganceng tawa, bedak nomor 4 ya. Viva nomor 5. Itu ambil catatan. Bedak nomor 4. Gincu nomor 7. Gincu nomor 7 ga baru Viva nomor 5. Viva nomor 5. Sehingga toe manga apan hia, toe ma rua agu rabon hia. Toe ma tegang tuh. Toe ma mela, mela dewa, mela dewa ngasang. Nggitu. Jadi ya agu apa ngasang? Porong pande keta hot di'a keta apan, tete. Di'a keta suasana tempat. Suasana. Itu intinya suasana. Bo ga, tawa lima gantang keta, reges lima leke. Luar biasa. Sehingga bo neho istilah sot nggo'o wae lu'u pertama bo ga. Boto curup dema jugut keta. Boto tura dema ruae. Tombo dema jugut. Luar biasa hitu. Jadi ya, hitus bo. Dalam rangka kudut pande apa situ? Pande tawa lima gantang. Ai tombo bene lu ho'o, neka curup lang jugut, neka tura renua. Porong tombo hot nggo'o pas, tombo te pande lo'o keta. Kut tawa lima gantang, te reges lima leke. Ai lorong nggo'o taen ga, tara mangan tenung tombo bene lu hitu, kut pande manggen cake salang weang. Kut pande wae teku tedeng. Wae teku tedeng. Wae teku tedeng. Toe salang tuak. Salang wae, wae teku tedeng. Toe salang tuak. Toe salang tuak, wae teku tedeng. Ai wae toe ma pernah metin ya. Agu cinga ite te perlu wae. Manggen cake salang weang. Manggen cake salang weang. Manggen cake ho'o salang weang ho'o ai tombo dudi wunis palas tahang. Dudi? Dudi wunis palas tahang. Dudi wunis? Dudi wunis palas tahang. Ngong nggo'o palas. Ngong nggo'o ga hitu di kudu pande wetung, woe wetung weru hitu. Hitu tae dudi wunis palas tahang, manggen cake salang weang. Ngong nggo'o ga woe kudu wetung weru. Beda eme nggo'o kali ga, inang olo wote musi, ngong tungku. Dion kole de istilah hitu de. Aya tombo inang olo wote musi hitu ga dion istilah. Aya tombo alo dalo hitu ga pulu wungkut, tombo salang apa, salang manga bau gu mede. Oh, nggitu. Hitu tungkus hio, tombo tungku hitu ga. Eme tombo ba tungku situ ga. Jadi tombo laning ba ya, ba tombo baru api toe caing, wae toe haeng situ ga. Hitu istilah. Toe de tombo istilah manggen cake hitu ngasang ga. Toe de pake istilah manggen cake salang weang hitu ga. Toe de pake hitu ga. Tombo kali hitu ga laning salang manga, ata poli weang. Jadi ya, inang olo wote musi. Inang olo wote musi. Baru apa? Baru api toe caing, wae toe haeng. Api toe caing. Laning toe haeng liki sili ga, ku te haeng liki ta. Jadi ya, ole. Alo dalo, alo dalo pulu wungkut. Oh, hitu alo dalo pulu wungkut. Alo dalo pulu wungkut hitu du pertaman. Tombo manggen cake salang weang. Tombo tara mangan tenung bene lu. Hitu kudut mangan manggen cake salang weang, alo dalo pulu wungkut. Kudut tombo ngasang pande wae, salang wae, wae teku tedeng. Nggitu. Wae teku tedeng. Luar biasa, iya. Jadi toe salang tuak, tapi salang wae. Salang wae teku tedeng. Wae teku tedeng. Kudut lewe le depa sena. Ai ho'o bo ga, tedeng kat kaeng one lino ite manusia, te mata te perlu wae. Ya. Te inung perlu wae. Ya, ya, mau. Teneng hang perlu wae. Apa kaut tetap kawe wae dite. Hitu tara tombo one banding kita one wae tala tatu ana. Ya, ya. Jadi tombo kut pande ngasang temek wa, mbau eta. Ya. Hitu tae istilah nggo'o kole ga wae waken worang tonas. Kudu temek muing wa, mbaun eta. Ya. Kudu pembante de. Kudu wake caler keta muing wa, saung bembang ngger eta. Olon dite bo hio gin, sampe apa hio bo, tombo dite bo apa? Cai one apa hio bo ite ga? Hitu cai one karong, one karong molas hio. Karong molas hio, poli. Poli de hitu te. Te suan kole, nggitu kole. Nggitu kole. Te telun de, hitu de cai te telun musi mai hitu, aslin ga. Hitu de hot nggo'o ge. Jadi ya, bali belo keta mai hia. Oh, bali belo. Hitu de boleng ne ga. Boleng hiat aslin, agu sesuta molas dong bolon bao. Ita laku ta miksa, apa ngasang sompo kole. Toe, eme sompo hia te ga duhu mai wagal. Eme duhu reme karong, reme mai pongo, toe di sompo hia. Toe di sompo hia di. Eme duhu mai wagal kali te po sompo. Hitu ta sompo ga anak rona ketemu. Anak rona ulu. One hio, one weda rewa tuke mbaru hio. Weda rewa tuke mbaru ga, lako kat hia. Lako hia. Lako kat hia, karong kat le ngasang ende musi mai hia ga. Karong ngasang ende musi mai ga. Ba ne ga agu cepa. Pande de cepa. Ya. Jadi ya, jera enu pande cepa. Ya. Latang te ise. Poli hitu ga, itu po nggo'o ga. Ala ne olong bale, olong apa di? Cepa olong. Reweng di le tongka ne mai kole teng. Yo, nggo'o wali, mori sina, ho'o de te telun laku bo sina mai gi. Karong dise ende. Jadi ya, eme lewang kole ho'o dite tong ge, ole. Jadi ya, nggo'o wali ga, ai rasa ru dite tong hitu. Ai bo ti daku ho'o te telun ga. Toe lewang kole dite ho'o tong ga, ai dade taungs laku musi mai tong ga. Dade taungs laku musi mai hitu. Hitu jomel koen, hitu jomel dia bolo lite ge. Nah, jadi ya, nanti wali hitu ga, ole, kudu bae ngalis nai daku cerita te. Jadi hitu de diten bo, maki diten bo, bo te hitu gi. Jadi hot daku. Hitu de hot nggo'o te ga. Wale kole nggerone apa, nggerone anak koe ata rona kole bo tong ga ho'o mai. Yo, wara pande dite, mori. Ai bo keta me le lau dakun nenggitu. Jadi ya, ole, landing meta nganceng laki kole kami cua. Keta mengko landing ta wali hitu ga. Ole, co'o le anak koe ata rona ho'o, nana? Jadi ai ho'o de te telun karong se musi mai. Asa? Asa ho'o gi? Pas agu hitu de apan te, hitu de hot nggo'o wale diha, yo. Jadi ya, te masalah ho'o mi maki dakun ga. Pokok hitu ga nggo'o wali ga. Pokok hitu maki diten, anak ga. Ole aya, pur toto bolo me ata tu'a lami cua, jodoh dami cua. Jadi ya, tukar kila, tanda cinta meu ata koe. Kudu bae meu ata koe ga, jodoh ho'o pu'ung one mai meu ata koen. Nenggitu kole ami tu'a. Ai hitu de ro lonto dami tu'a. Eme toe landing tombo jodoh meu ata koe ata sua. Hitu de tunggu tegi koles ga. Pande cepa ga. Ka pande cepa. Cepa sebelum tukar kila. Oh, iya. Poli hitu ga, itu po lonto ise ga, tulak tau ranga. Co'o, cepa ho'o ta omeksa, toe manga reweng kole cepa ho'o? Toe manga. Teing one tongka hitu. Cepa ya, cepa liha bo nggitu. Cepa liha bo latang te tongka situ. Latang te pertama liha di teing tongka, poli hitu ga, ata tu'a-tu'a situ, ce'e mai ga, nggitu. Poli hitu ga, itu po nggo'o ga. Ya, lonto tulak tau dise cua ga, hitu anak koe ata rona agu anak koe ine wai. Hitu ga, tukar kila hitu ga. Kila sama kila hitu ga. Kila data ronan, kila kole de ine wain. Ai nggo'o betuan kila ho'o te ga, tara manga tukar kila. Berarti kila ho'o ga, kila data rona, kila de ine wai. Kila ko data rona, ai kila de ine wai, kila data rona. Beda dua kaki udah. Beda dur ka kolo. Yo. Jadi ya, ai kut nggo'o te ga, nia kat lakon hia, cewe anak koe ine wai. Iya, iya. Eme data tu'a danong, kep ganggu lata rona hia, olo lelo limen. Eme manga kila one limen ya, ai asi, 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 lata morin. Iya. Toe gangga ki mata ata rona weru. Ai bongon cehi de cepisa de. Ata ngata hitu. Ba member skin pia ya, iya, iya, kut nana keta genu. Ai bongon cehi de cepisa, ata ngata hitu. Nggitu. Nah, nggitu kole nana. Lako hia, ganggu ine wai weru kole hia. Lelo de limen le anak koe ine wai hitu tong ga, le ine wai hitu. Ai kila one limen, ai manga atan nana ho'o. Itu kin gangga kin bakar. Hitu lah ita kila one limen nana. Gangga kin kole bakar mah anu, ai bongon cehi kole sano. Bongon cehi. Nggitu kole nana, bongon cehi. Jadi ya, kaba ca keta mende. Nggalu rangga ne pa? Kaba. Kaba nggalu rangga. Kaba nggalu rangga. Poli de hitu bo te ga, ai hitu apan, boto tanggola. Poli de tukar kila dise, hitu len tombo cenak. Apa? Tombo cenak hitu ga? Cenak. Tombo cenak. Tombo cenak, cenak ngasang apan kole ga, tombo langi. Langi. Kamping anak koe ata sua. Oh, cenak. Hitu cenak ko langi. Cenak ko ngop tete, ngop betul. Toing agu titong. Toing agu titong pa. Cenak ho'o ga boto manga nai rama mbali kole, boto ma tuka rama sua kole. Nggo'o wali nana ga, hitu de diha tong ne main. Tongka ne mai, tongka de apa, anak rona. Tongka de anak rona ne mai. Co'o reweng hitu? Nggo'o nana. Ya. Agu enu. Aya, pu'ung agu wangkan bao, tara manga lonto torok loce neki dami one mane ho'o. Pu'ung bao mane nang agu ho'o. Ole, landing tombo jodoh meu ata koe. Main hitu main ne ga, ole. Poli neng bo gi cumang cama tu'a gami. Ya. Taung tombo bene luang bo ga. Bantang sepentang lami, turu poli lutur, poli taung situ. Ujung pu'u pongo lobo poli bo ga. Beset lenda pulang. Oh, kole bo ga. Poli kole bo ga tombo toto jodoh meu kamping ami ata tu'a. Amit ngasang anak rona pa, pa caro ngasang. Ya. Nggitu kole beo, caro ngasang beon. Jadi ya, neho damin kole wali kali. Hitu ba kole bo ga. Ya. Kila tanda cinta de meu gi, toto kamping ami ata tu'a. One damin kole reweng daku wali ga, kamping meu nana agu meu enu. Cewen keta ne latang hau nana, ai hitu ba de landing nai rus. Ya. Ngong nggo'o wali ga, neka manga ngop le ngop lau kole. Neka ma kole tuka rama sua dite ga. Neka kole manga nai rama mbali. Toe ga, diang cesua nana, lako nio laun, nitu kole laun rama matam. Ya. Lako nio len, nio kole le mena pa nai rama mbali. Ngot nggo'o ga, ole, lado ba hala hau one anak daku. Lado dakun kole ga, ai ami toe keta mi apa, ba naim hau, nana. Hitu nggitu kan. Jadi ya, cemu ritak anak dakun. Cemu ritak. Cemu ritak anak dakun. Ole. Jadi ya, nggalu ranggan kaba. Ai, kawin main, apa nih? Kawe maing kaba nggalu rangga. Nai koen ta. Hitu liha. Hitu sebenarnya. Nah, benda. Ata kut lueng te nggo'o ga, asi me. Neka keta me pande. Ai, ci pitu ga. Ci. Ci. Eng laku tong, landing asal ngance lau tegi lak hitu. Am nggo'o tegi weli emas, ngance ko te weli. Tapi kaba nggalu rangga. Kaba nggalu rangga. Rangga. Ra ungko orang kan. Ra ungko orang. Kawe nia iwan. Cala ngance dapat dumpung kaba hitu cepisa, nia kaut nian, lewe le. Poli de hitu te ga, hitu cenak one main. Cenak one main. Cenak one main. Langi? Langi hio bo. Boto manga nai ramba bali, tuka ramba sua. Diha pe'ang main ning kole ga. Tongka, tongka pe'ang main ga. Reweng kole diha. Cenak kole diha. Cenak kole diha. Latang? Cuk, reweng nga agu ite hia tongka, reweng nga agu anak kena ite. Oh, iya. Boto manga nai ramba bali kole anak ite, boto tuka ramba sua. Toe, beres ki ma kole anu. Nai ramba bali, tuka ramba sua. Nu lelo. Jadi ya, ritak kami tu bao. Terang kau weli ole. Tu kalau malai bang la milaning. Kut podo wa'u weli ga. Pola wae nurun apa la. Pola wae nurun. Lawa silima. Lawa silima mi. Podo wa'u. Podo hitu. Apa sot bate ba, ba dami. Jadi ya, kole ce ami de situ. Ngon kole te ga. Pisa kat bali se, pongo hitu. Tingkulis. Tingkulis de la anak rona. Liha ta, apa istilah pola wae apa? Wae. Pola wae nurun la. Pola wae nurun. Pola wae nurun la ngong ca, ca go'et kole ga, ca istilah kole ga, lawa silima. Lawa silima. Hitu podo wa'u. Podo wa'u hitu ka? Lawa silima. Hitu lawa silima, podo wa'u. Mungkin agu calang-calang tombo hitu kan dite, ada lawa silima, muncul lawa silima. Lawa silima hitu te ga. Hitu kole bo caman, hitu kole bo cama neho ci kole. Cama neho ci kole anak ini. Nu nia keta mole, maksudnya mungkin itu kasih gambaran. La bae me, o hitu te me. Jarang keta me hitu ka? La mese hitu me tombo, tedeng nga manga i. Nai koen, nai koen kawing. Nai koen kole. Lawa silima. La mese hitu te te. Ya. Hitu lawa silima. Ya, ya. Jadi ya, manga bilang apa nurun te te, manga lata tu'a bae apa na bilang nurun na lawa silima hitu. Bae nggo'o ga, ho'o ipas na lawa silima. Poli hitu ga, apa sot poli bate ba one pisa, tingkulis. Tingkulis tau. Ci keta hitu, ci keta hitu, ci. Nitu de pande ci te tu'an kole. Ai so'o pande ata koe, pande ata koe pung te te. Nai data koe ka, nai ramba bali ya, tuka ramba sua. Landing tetap ni cenak kaut nggo'o nu. Co'o ga hitu hau. Nai ramba bali, tuka ramba sua, lelo nu, raja rum. Ya, ya, ya. Neka leleng kawe ata tu'a. Ya. Raja rum. Ai bo de dami de, ho'o keta muing ata bae dami. Ya. Nggitu. Nggitu kole ata rona. Nggitu. Poli de hitu te ga. Hitu de hot nggo'o ga. Ai. Nitu de dopon apa hitu nggitu. Hitu bo ta me weda rewa tuke mbaru ho'o. Dopon apa hitu? Sai nitu de ga. Selesai. Eta poli cenak hitu ga. Mai tae nggo'o laku ta, ome ne dite, te salen berkat le tuang kali hitu. Nu nia berkat tuang, poli atau bo hitu ko? Poli tukar kila dise. Poli tukar kila, poli kole cenak agu lang hitu bo. Nganceng ko, apa hitu sebenarnya ya. Sebelum berkat hitu. Hitu zaman olo situ ga. Landing le pande zaman ho'o, tara mangan berkat cincin tunangan. Ai bo danong te, toe ma berkat cincin tunangan. Kalaupun na berkat pastor, oh, iya. Am keta dua negeri, japo berkat pastor. Hitu bo danong. Ho'o ga bajo do pastor ho'o ga ai. Ya, manga kole berkat apa? Cincin tunangan. Tapi poli cenak hitu apa? Lang. Oh, nggitu. Selesai taung di situ baru. Nggitu, hitu po lelan. Berkat lepas. Selesai apa? Selesai hitu. Dopon hitu de tombo weda rewa tuke mbaru ho'o. Redang te telun bo hitu. Hitu bo, hitu keta redang terakhir kan keta. Redang terakhir bo ne weda rewa tuke mbaru ho'o ga. Nggitu. Nah, poli hitu ga, hitu de hot nggo'o hitu ga. Cako terakhir de tongka one mai ko te ga, hitu kut tegi kewe leson ga. Apa maksud? Tegi kewe leson mai dise kudut mai, reha lesak penong pa'ang, mai kawing ga. Hitu mai kawing. Hitu mai kawing keta te. Agu cengkali agu mai, kudut baeng nggo'o ga, apa sot poli bate widang dami, one mbaru pe'ang tana. Reha lesak penong pa'ang. Reha lesak penong pa'ang ming mai dite. Ngkong rapa nggorong te, ngking rapa nggiring. One pa'ang keta ming ite le mai, tua ngaung musi mai, mai ngaung ngai lutur olo. Nggo rapa, nggo rapa. Ngkong rapa nggorong keta me ngang mai dite. Ngking rapa nggiring. Ngkong rapa. Ngkong rapa nggorong, ngking rapa nggiring. Jarang keta muing danong data tu'an. Lapak sela keta muing data tu'a danong, jarang ngoa, ngo ce ngo wagal nggitu. Hitu tae hot nggo'o ga, raja du mai apa ga, raja du mai wagal dite ga. Hitu dite raja lewe pa'ang mai wagal hitu ga, raja keti kintal. Keti kintal. Oh. Tara raja keti kintal. Ome ini kerabut sekolah de. Maksudnya turun, apa terakhir bo ga one apa? Pas tukar kila hio hitu. Iya, one baru laing kole arveng le tongka bo. Teti tuak kone mai ga. Teti tuak tongka one mai ho'o ga, hitu tombo. Tegi reke be leso ga. Oke, ya, be leso. Sulupai main keta main, mai be keta main. Keta be dise ga. Reha lesak penong pa'ang. Kut wagal. Wagal. Kut wagal. Agu nika. Nika. Iyo, agu nika. Nggitu. Hitu berarti berkat ho'o ga di saat wagal, e? Ngance nggo tete ya, cengkali kat mai wagal agu mai berkat. Nggitu, boto dongkal lako sise. Ya, ya. Nah, hitu de cako dite te ga. Cako ne main ga. Bae keta mi dite ole. Contoh apa? Tegi ya, contoh apa? Reke be leson ta. Ya. Se kole suami hitu nama hitu ra wulang, na tanggal. Kut ite mai ga. Halak keta mi ite te ge. Ya, ya. Toe rapat, toe one ngaung musi mai. Oh. Mai one pa'ang keta mi ite te, mori, lema. Bae minggu ka reha lesak penong pa'ang. Apa te poli bidang daku? Ya. One mbaru pe'ang tana. Oh. Jadi ya, hitu so'ot itar, ce. Jadi ya, betok le suami hitu sina mai na tanggal pira wulang. Jadi ya, tuak. Ho dia yang kuliah nanti tuh ga? Oh. Ngong re apa lagi? Kere ba ne de ban ne te ga. Oh. Tombo ne ketua kelompok. Kut bae minggu ga. Leso hitu, wulang hitu, tanggal hitu tite main. Ho tuak daku. Hitu. Kere ba ne de ban, tombo ne ketua kelompok. Hitu ketua kelompok. Hitu, laing neho hia ta ne bisa le gula ri tombo ne hitu ai bajo roti di kada ya. Oh, nggitu. Nanang misa tuang hitu agu apa. Oh, nggitu. Agu berfoto siop pande rampo. Hitu ar manga ko enal tongka. Nggitu, yo. Kut kere ba ne de ban ga, tombo ne ketua kelompok, joro hitu tombo joro sobo ga. Kut pongo joro, pongo, jadi yang mingge hitu, nggele de ban hitu. Hitu cako ne mai. Wale ni hagi. Co'o liha di pe'ang main. Wale diha pe'ang main te ga. Ole, bora ba lite te masalah. Jadi ya, naun mi hitu. Name te kole reweng dite. Iya. Jadi ya ngong nggo'o ga, te kalau mau mangka ku lite nenggitu. Iya. Ane pokok nggitu reweng dite sina mai, mori, mori e. Jadi ya, tama nggitu ra, poli pe na reweng dite kamping aku. Ane aku anak beli ga. Ole, aiya, bentong ke beli aku. Bentong. Bentong kole beli aku di kuruta. Wali kole musi seka ya. Oh. Ole, mai poli cumang ite. Tesuan kole beli aku kuruta, nggo pa, co'o ke beli kuruta. Kawe laku situ poli bidang dite. Jadi kali wetuan, dunia ya haeng kawe laku so'o ga mar manga, manga kole kaku le jong kole, manga kat kaku le jong kudut nggo ga, ole, leso hitu kaku mai, ko tanggal hitu. Jadi neho pun dite wa sana, te mace laku setelah ku tete, ho kala ku tiban, laing tetap manga liha saka. Lap, ya. Apa ngasang? Saka kin. Saka. Saka. Ai neho tae hio pe, istilah tu, boto pa'u wa, apa? Reweng ngasang mau ne mai, ya, ya, ya. Neka lahan tana. Neka? Neka lahan tana. Toe ngance lahan tana bain reweng. Oh, iya. Jadi tetap mangan sakan. Jadi boto pa'u wa tana bain reweng dite wa mereka. Le, kepok tete. Nai kut betok le suami laku na tanggal, toe. Jadi ya, manga kat le jong kole. Dan saka laku reweng dite, kepok. Wih. Hitu bo la peng na gua tuh kasi nama. Luar biasa, ya. Luar biasa. Hitu bo apa, ya? Itu ya, sampe nitu sampe dihitung benar berarti. Apa? Sampe hitu tombo. Asa le nor, Pak, di sekolah kali? Yo. Apa? Ini apa? Itu tema cuan. Tema cuan, e? Oh, nggitu, sampe ke dia. Udah. Poli hitu de dite ga. Dunia de, leso linga ge ya. Ya, ya. Linga laseng bisa jarak na, ame apa, ata pas na. Hitu te ga. Ikut nganceng apa na ikut sekolah dia. Jarak hitu beli ga nggo. Oh. 1 tahun. Kali be tuan. Ai nggo pepote. Kawe lise, hot pisa wulang, ko pisa apa. Jadi ngance de nggo de. Manga da tibon, lagen tanggung ko de. Ya. Da tibon tong ga selang wulang ka ga, selang wulang kole. Oh, gitu. Ai data tu'a danong tete. Laseng keta data danong de, me cekeng apan gitu ga. Wulang na 6, 7 hitu leng ga. Co tara 6, 7 leng? Itu tae istilah data tu'a nggu anu tete. Lebo apa? Gereng poli ako kali mai. Oh, lebo tao ko apa istilahnya? Apa istilah hitu? Jadi eme tombo bombong kampas lebo tao ho'o sebenarnya tete. Oh. Atau apa dah kun. Ya, ya, ya. Tombo bombong kampas lebo tao ho'o sebenar, ngong tombo bangkong. Tuh menggambarkan du nia bombong kampas lebo tao ga kutu bisa. Bom toe mai kole ga. Itu tae ga du mai baro pisa bangkong. Eme toe haeng liha kawe, toe hamar manga hia kut cikat kina wagak kaba mui. Eme kurte batang liha seng so'o. Landing toe haeng kawe pakat manga beli hia ga. Ole, itu tombo baro kurang. Oh. Jadi kep cai le mai be'e diha ite ga. Capa hamar manga, usur dumpu, haeng kawe diha, manga de lejong bolon hia de. Itu lejong hitu diha ga, ca agu kut mai reke liha tong ga, reke wie leson, ca agu tombo baro kurang. Oh. Tombo baro kurang, ho co tara tombo baro kurang? Ole, ai bo tung widang dite ne pisa. Ya. Kamping aku anak, one mbaru, pe'ang tana, ya. Segitu. Itu tae widang kut pande gula borsa. Ya. Landing poli mai. Ole, ite, bo widang dite ta, mesen beta kut tunan dite lan. Dopo dat, toe haeng kawe, toe hamar manga. Daku keta kali ga, mai baro kurang ta. Oh. Jadi pujut mu'u saka cangkem dite, kuru ta. Tegi keta nai ngalis tuka ngengga dite. Landing toe haeng kawe pakat manga. Jadi ata ngance kawe daku keta kali lawang ho ite ga, usur dumpun one mbarun tete, cenggitu koe. Pe'ang tanan beli ga, buat apa kempeng pe'ang tanan. Dale eme nggo manga bo tombo jarang kaba. Ya, ya. Toe beli ga, tombo kete kiko situ. Nitu di tombo bantang hitu ga. Oh. Nitu de bantang gitu, bantang ma bana. Jadi ya, co yo nama panda baro kurang dengan sangat. Eme nggo'o le hia one mai ga, rasa sangat, cumang tau de bantang situ ga. Jadi de weo ga. Nah, eme nggo ga, berarti ngon nggo ga, toe di sampe apa. Toe di sampe kut cikat kina wagak kaba mai ho ga. Oh. Ai hio bo ga, toe pas. Toe haeng kawe, toe pakat manga. Itu baro kurang. Landing eme nggo'o, eme nggo'o nai ngalis tuka ngengga hia one mai. Konem toe landing pas seng. Konem toe landing manga ba kaba pacan, konem toe le momang anak so. Landing me le momang anak hia. Ya. Gereng tai du nia. Oh, co, cala waru pung kole kali hitu. Itu de mangan hitu nggo'o ga, nggo'o ulik tan. Ya. Umpama bo ite, widang diha one mai 100. Ya. One mbarun, sua kaba lima jarang. Ya. Mai tae diha, mampu diha pe mai lan haeng kawe pakat manga diha ga. Ite, one mai 100 widang dite ole ta. Ole 50 keta kali haeng kawe pakat manga daku. Landing ga, boto hanang 50 kanang beli te. Kempeng koe pe'ang tana daku tete. Jadi sua santete. Ngga sua la. Oh. Eme tara tombo sua sala hia ga. Oh. Itu de one mai nggo'on tong ga. Nggitu diha one mai tong ga. Nggo gi ta, asa eme nggo'o gi. Tambang kole ite one mbaru ne. Tambang 10, umpama, tegi le one mai. Jadi pe'ang tanan beli ga, tanung kat te can lite santai te hitu. Boto suan kali mai te. Can kali kat ga. Oh. Cikat kina, wagak kaba. Kebijaksanaan, kebijakan le momang one mai di ho de. Itu tae bo landing nai ngalis tuka ngengga ga. Nitu de nggo'on liha ga. Nitu de tentang liha pe mai ga. Ngance ko toe laku tambang 10 ho agu tambang ngacal. Eme rasa geal liha tentang, kapu de liha ga. Yo, tu'a. ta'an te masalah. Ole, ne tendeng tuka mese, ne joreng tuka koe ga. Ole, eme harapan dite ga. Ma, kapu te pos aku. Ola tu ko mal. 60 one mbaru, telu santete pe'ang tanan. Jadi wagal ho gi. Jadi de wagal ho gi. Maka mengkek keta di. Sehingga du mai dise kole ne ite ga. Jadi helek keta cako raja de tongka one mai. Jadi du wie leson mai dise ga. Jadi helek keta cako raja hio bo ga, olong curu, curu le pa'ang. Ya, ya, ya. Curu le pa'ang. Jadi hia cengata tugas curun le. Ya, ya. Cengata one mbarun, ai one mbarun ga hia tongka laing de taya kapu one mbarun. Hitu kole ata menarik na, Om Eks, materi yang kole. Eme untuk tongka-tongka so ga, ya, du wagal hitu ga. Iya, iya. Apa istilah muga apa? Reha lesak, reha lesak penong pa'ang. Reha lesak, ya? Penong pa'ang, iya. Penong pa'ang. Iya. Jadi ya, co, ya maaf, cala curu one apa, cala? One pa'ang. Curu one pa'ang, iya. Kemudian mungkin nganceng atau mau pempisil itu ya, co apa nga posisi lonto, Pak. Apakah one kursi ko lonto wa ko, gitu. Eme agu tombo, co tongka hitu, apa hitu kin tongka ata ngo curu agu tongka ata tiba one tong, mungkin, tombo. Ata ngo curu pe laing ngo curu one pa'ang ho te, ata dion.